Mukama asiimwe. Ebikanisa ebyo eby'abanabbi ab'ebisuba nibyo bitwaire abantu baingi omu kuhwerekerra, bitunzire emyoyo y'abantu nyingi omu Gehena. Haleluya. Mbe nimbanjurra ebyo byona ebya nkimbiri ebya kunu Rwimi, mbe nimbanjurra ebyo byona ebiri mu Fort Portal. Aroho na kinu ekiri hanu Burungu. Aho Burungu aho, obu okuba notembatemba ha kasozi aho, kiroho ekikanisa aho. Abantu nibwo mbagonza, ebyo nibyo mbagonza, ekyo nakyo ky'ekinabbi ky'ekisuba. Aroho ekya hanu Kasusu, aroho ekya hanu Kasusu, mu center aho, nakyo kiroho. Ebyo byona by'abanabbi b'ebisuba. Mukama asiimwe. Haleluya. Hanu mu town Fort Portal, aroho abasaija abatandikire na Ruhanga. Mukama asiimwe. Banu mbe nimbabagambira banu abasaija ezo Nyakaseke. Bakatandikira ha musingi, baitu habw'okugonza muno ebintu by'ensi n'orukamakama orw'ensi, abamalirra babatwaire. Nimbagambiraho banu ba Dickson, abo boona bakagenda, abo baketunda, bali mu nyanja mwa Sitaani. Nimbagambira banu ba Alfred, abo boona bakehonga kuli mwa Illuminati, nuho bali, baliyo mbaheereza Sitaani. Mukama asiimwe. Nkaba nimbagambira, aroho omusaija, aroho omusaija owa Mukama ou yangambiireho, onu omusaija nibamweta Pastor Musinguzi. Ogu omusaija abaire ekanisa ye eyoli ey'abakorre, yabaizire bagarukamu obu, nukwo kugonza ebintu by'ensi egyo. Baija bagisesera kimu ekanisa ye, kyali omusaija atandikire ekanisa ye. Ogwo omusaija Mukama akangamba, ogwo omusaija Mukama akaba amwesere. Ekibuga ekya Fort Portal okiteeka ha musingi omu kusaba n'okutebeza enjiri ey'amazima. Baitu hati ogu omusaija agonza muno sente. Agonza muno sente, nabo bamutwara, akagenda, akagenda. Bamutwara kuli mu nyanja. Hati abantu nukwo babatwaire bati habw'okugonza muno sente. Baibuli negamba omu kitabu ekya Timiseo esuura 4, orukara rwa 10, ngu okugonza muno sente niyo ndugirro y'ekibi, okugonza muno sente. Haleluya. Mukama asiimwe. Baibuli, Yesu Kristo nukwo akugamba omu kitabu kinu ngu omu Matayo esuura 24, orukara orwa 24, ngu abanabbi ab'ebisuba baliija n'ebyokurorraho nibabikora, n'ebyamahano nibabikora. Mukama asiimwe. Haleluya. Baitu Paulo yagamba omu kitabu ky'Abatesalonika eya kabiri esuura 2, obu okusoma orukara orwa 10 n'orwa 11, ngu abantu baija kugenda kuserra ebintu byabo ebi bakwetaaga. Hati Ruhanga ataireho ekihabisa. Ataireho ekihabisa, nukwo abo abagonza kugenda n'ebintu by'ensi, abagonza kugenda n'ebyamahano, obwokurorraho bw'ensi egyo, ibo abo bagende nabo booleke orubaju rwabo nambere bali. Hanyuma n'abo abagonza Ruhanga omu mwoyo n'omu mazima, bataine eki bakumuserraho, baitu nibaserra okujuna obwomeezi bwabo, nabo batunga amazima. Omuhanda ogw'amazima guroho, baitu gufunzire. Ogukutaaha mu iguru gufunzire, tiguli muli ebyo nambere okurora kyapakira kyaijura kiti, omanye Sitaani nuwe aijwireho aho.